A un bosc viviba un ratón prou pogoso que temeba tanto al llop como a la rabosa y hasta él mateix. Que si l'aire bufaba y una branca se rompeba, rapidament buscaba un forat pa amagar-se-ie. Per esto, toz es animals se'n burllaban d'él. Mira-tos, está espantau. Te fa por hasta l'aire. Un día, el ratón se va fer enta debant y va anar a veyer al rei de toz, el lleón. El lleón acababa d'almorzar y estaba fent la mesdiada adebant d'una cova. Toz es amigos del ratón queriban saber lo que él heba discurriu. El ratón va encomenzar a puyar per la coda del lleón. Dimpués se va posar de peu sobre el llomo del lleón y con una mirada prou orgullosa en la suya cara se va mirar als atros animals. Encara que estaba molt espantau, feba tot lo que podeba pa que no se notase. Chusto en ixe momento se va despertar el lleón y, mentras sacudiba el suyo pelache, el ratón se va cayer. El ratón y el lleón se van ensopegar. Toz es atros animals se van espantar. Oh, no! Se'l minchará! Pero se pot saber qué fas a la mía esquena? Per favor, no te me minches. Soi el mes pogoso y cobarde de toz. Paso la mía vida tremolant y, incluso, si una folla cai d'un arbre, tiengo por. En estoi farto. Quiero desfer-me d'esta por. Tu es el rei. Con un solo ruchiu, toz es animals s'espantarán. Considerarías posar-me baixo la tuya custodia? El lleón va sentir lo que diba el ratón y no va fer soque redir-se-ne. Ah, y per qué habría d'aduyar-te? Da-me una bona razón de por qué no debería minchar-te-me. La tuya aduya será tornada, el prometo. Algún día t'aduyaré. Cómo podría un ratón tan chicot como tu aduyar-me? Al veyer que el chicot ratón tremolaba debant suyo, el lleón va decidir de no minchar-se-lo. Gracias a Deu que n'estigo farto. Ara ves-te-ne. Y el ratón va fuyir carrera, carrera. Es animals, que van veyer tot lo que va pasar, se van quedar enarcaus. Pasau un tiempo, el lleón estaba afamegau mientras paseyaba per el bosc, y no va veri la trampa d'es cazadors y va caer en ella, y se i va quedar penchau d'una ret. Va tratar de lliberar-se-ne, pero no va poder. Eba el rei, per lo que si chilaba demandant ayuda, no el respetaría. Y a mes, toz es cazadors el sentirían y vendrían a buscar-lo. Sinse opcions, en silencio aguardaba pa veri si pasaba alguno. Mientras tanto, es animals que viviban al bosc observaban al lleón desde lluent, pero ninguno s'atreviba a acercar-se-ie. Cuan el ratón el va veri, va decidir d'aduyar-li. Va encomenzar a puyar per la llarga coda del lleón, y cuan va arribar a la ret, va encomenzar a mosegar-la. En ixe momento, el conill, que veniba corrent chunto a ells, va dir: «Ep, amigo! Corre, corre! Es cazadors están arribant!» Es atros animals que estaban pel redol de momento van arrancar a correr y cuan van sentir la pallabra cazador, pero el ratón va seguir mosegant. Alavez, la ret se va trencar y el lleón va cayer. Salta, salta, salta a la mía esquena, au, a fuyir d'aquí! El ratón va brincar sobre la esquena del lleón y va fuyir a corrents. Cuan el lleón va arribar a la suya cova, va deixar abaixar al ratón. Cuan me vas dir que algún día podrías aduyar-me, te vai subestimar. Vai pensar que ebas un animalot masa chicot pa ser útil. Pero tu m'has salvau la vida. Qué? Gracias. E un placer, rei mío. Ya no has de tenir por. Mira, no necesitas temer res, perque es un ratón molt valent y yo soi el rei. D'ara en adebant, tu serás el mío príncipe valent. El lleón y el ratón van encomenzar a redir. Toz es animals que observaban dende lluent lo que heba pasau van sallir y van aplaudir al valent ratolín. El lleón y el ratón se van fer millors amigos y van vivir felices chuntos. Y cuento contau, per la chuminera se n'ha anau.